मजा आ गया सरदार, बहुत। सरदार, एकदम एक नंबर। अरे, काहे को रो रहा है तू? हमार साइकिल छोर ली। अरे, कौन छोर ले आया? डाकू बिलुक्का सिंह। हैं? दादा, ये बिलुक्का सिंह कौन आ गया अपने राज्य में यहाँ पे? कहाँ पे है वो? वो, वो। चलो, उसको ढूंढ कर पहले बाहर निकाल ला लो। चलो, देखते हैं कौन है बिलुक्का सिंह डाकू। सरदार जी। जी फैली। आज कइसे जुगाड़ होई? हाँ सरदार, आज कैसे जुगाड़ होई? झोरा झार तो मजा ना आए। सही कहता है। सरदार बिलुक्का सिंह के रहते तुम्हें सबका टेंशन? हाँ, सरदार। नाही, अब तोहरे रहते कहाँ टेंशन होई? तोहरे रहते कोनो टेंशन नहीं, सरदार। ए, हतनवा। जी, सरदार। गुफा में बोतल रखी है, जा ले आओ। ठीक है, सरदार। जा लेके आओ। चिखनो तो हुई, चिखनो ले हुई। ठीक है सरदार, लेके हाँ, आओ। हाँ। पूरा पैकेट कुरकुरा वाली रखी है, बढ़िया चिखना। हाँ, तो मजा आइ जाए सरदार जी। हाँ, चले, हाँ। बैठो, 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 बैठो। बैठो, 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 बैठो। फैली सिंह? जी, गुरुजी। सरदार, सरदार। पैग लगाओ। देख लो पहले, माल सही है ना? काटा जात है। तो सरदार, कैसे खुले? ऐसे हिलाए के, ऐसे तोड़ा के सील, ले। सरदार, लागत खोल ले पाओ थे का? अरे फैली सिंह, ले खोले। फैली सिंह, खोलो। ये ले। यार, देखो सरदार खोल दे। देखियो, जुगाड़ तो चेला के का है? सरदार, अरे चेला तो हमहू हन तोहरे सरदार जी। बा, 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 बा। फैली सिंह, कम डाल। अरे सरदार, गलती होइ गई। बस, बस, बस। ले सरदार। बिलुक्का सिंह के इतने अरे, भर पूरा। अरे सरदार। बस, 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 कड़की मा कम। सरदार, बस करा जाए। बस कर, बस कर। बस, बस। बंद कर दे बोतल। सरदार, यो फारी? हाँ, हाँ, निकालो, निकालो। बस, बस। बहुत है, बहुत है। सरदार? हाँ, हाँ। लीन जाओ, लीन जाओ। हाँ। हो जाए। चलो। यस। बहुत तगड़ा लगा सरदार। मजा आ गया। मजा आ गया सरदार, बहुत। सरदार, एकदम कड़क है। है। चेला फैली सिंह। जी सरदार। आने पे ले आई। नाही सरदार, हमें कोनो असर ही नाही करी। गिलास भर के ले रहा। हाँ, लागे सरदार, तो ज्यादा होइ गए रहे। और दी सरदार। सरदार का दियो, बनाओ। सरदार जी, मजा नहीं है, थोड़ा थोड़ा और होइ जाए फिर। पलटो, पलटो। चले? जी सरदार। बनाओ। बनाओ। थोड़ा ही थोड़ा डालना। थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और डाल। सरदार। हाँ, हाँ। लीन जाओ। हाँ। हो जाए। चलो। यस। यस। बहुत तगड़ा लगा सरदार। मजा आ गया। मजा आ गया सरदार, बहुत। सरदार, एकदम एक नंबर। कड़क है। मूड बना। जी सरदार, मजा आ गया। तो थोड़ा मनोरंजन होइ जा सरदार, तो बहुत बढ़िया रहा। जी सरदार। थोड़ा मनोरंजन सरदार। थोड़ा मूड बन जा। अच्छा। नशा शराब में होते तो नाचते नाचते बोतल। बोतल। नशा शराब में होते तो नाचते बोतल। शिकार जा रहा है। अरे वाह! चल, चल, लूट ले। फैली सिंह, चलो। चलो। रोक। साइकिल छोड़, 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 साइकिल छोड़, छोड़, छोड़ साइकिल। मोबाइल, मोबाइल निकाल, निकाल, निकाल। हट। मार। ए, फैली सिंह, निकलो, निकलो। जय हिंद सर। जय हिंद। कहिए सिपाही। ठीक है। हल्के पे गए थे? हाँ, गए थे। हल्के का क्या समाचार है? ठीक था। कहिए बेटा, क्या हुआ? हाँ, साइकिल छोर ली। क्या छोर ली? डाकू बिलुक्का सिंह। क्यों, डाकू बिलुक्का सिंह? चलो, अभी हम देखते हैं। मोबाइल छोर ली, मर गए। ठीक है, चलिए, हमें आपको देखते हैं, चलिए आप। ये बिलुक्का सिंह कौन है? वही गुफा वाला तो है। इसे आप जानते हैं? हाँ, जानते हैं, रहता है। चलिए, हम उसे अभी पकड़ के लाते हैं। अभी गांड पर 20 लठ हजार मारते हैं, बस सही हो जाएगा। चलिए, बैठिए। बैठिए।